Mira, Betty, mira, Betty. En vivo y directo. Ahí va el equipo de Omega versus, ¿cómo se llama el otro? Caballay. Mamá. Dame. ¡Corre ya, corre! Nada más le va a dar a José. Mamá está llamando. Ahí. Tiene que ver. Entonces, por gusto se fue. ¿Por qué? Porque viene su papá. ¿Dónde está? Viene con el barco. Mire, de. No, Chichi. Se va a caer la puerta, agárrala. Digo que ve, hay que aportar con Nui. Coge. Lo vas a derramar. La tía está jugando. ¿Qué tal? Búscalo, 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 búscalo. Llévalo. Hoy no está Willy. Está lleno de arena. Pinam. Cállate, jódete, aquí no es. Tiene ojo de búho. Bien. Estoy viendo. Jarvis con. No. Gracias, borracho. Terminó medio tiempo, vamos a los comerciales. La estrella Eda, Eda, Eda. Eda Barragán, estrella. Estrella de Caballay. Tomar se kange. Pulmón. Keila. Ahí viene, ahí viene. No. Ay, no. Ay, no. Te vas a respirar. Aquí está contigo. Estrella, Eda Barragán. Mira, aplauso. Yariel, feliz cumpleaños. Pudu aspan, dai sa, be nak twis. ¿Dónde pega? No, yo sí. Mi ídolo. Yo ni sé quién está ganando. Donde yo sé que Eda es la estrella, así que yo creo que negro va. Sale amarillo. Josías, vaya. Vaya a la casa. Y Guaigu es padrino de todos. El árbitro. Kuaja di begi. El Santa Claus, el Santa Claus de este año. Igualito a Santa Claus. Ay, ya la vida perdida. No le tomé bien la foto a Santa Claus. Vaya donde papá que está llamando. Llévalo. Ay, me caí yo. ¿Dónde se fue? Porque tu mamá lo tenía. Jessica. Creo que están como 10. Sí. Pobre, están en cuarentena, encerrado adentro. Aburrido. Okay. Vaya donde mamá, vaya, pupú, vaya, dile. Vaya donde fula. Donde fula, vaya. Donde papá, donde papá. Se orinó, cámbiala. Vaya, cambia panty. Cambia panty donde Cherry. Felicidades en su día, hermana. Santa Claus tani ba, Santa Claus. Muskin dian duman oyogoe gebe bemarga. Santa Claus tani. Sila. Ay. Hola. Hola. Ya se acabó. Falta el último partido. Ya se acabó. Ya. Bueno, chao, nos vemos.